Kamisaki, jilata Carlos. Jilata, nayaxa walikistwa, jumasti jilata. Walikistwa, kawkirus sarta. Nax, puebloxa luxay sasta jilata. Qhayjaru sarañani mä bolsa uma umt'asiñani jilata. Iyaw jilata sarañani, ukhamaxa. Qunt'asim jilata. Yuspajara. Jilata. Mayatak sikistanxa. Ay, ukhasumaxa. Umt'asim jilata. Sumaxa, wali sumarakisa. Umt'asiñäniya. Jilata. Ukhamaxa, umt'asirakimaya. Pagara jilata. Maya jiskt'añ munayasma, ukhamax kawkhansa utjastaxa. Nayax Wakataki ukan jakasta jilata. Jumasti. Nayax ukhamarakiw jakasirakta naxa Chaskipampa uksana jilata. Kunarusa jutawayta jilata. Nayaxa chimpu apsusiri jutxa jilata. Entonces, mayampi sarañani uka chimpu juta jilata. Walikiw jilata, ukhamax sarañani jilata. Sarañani jilata. Akachix sarañani. Sarañani jilata. Akaxay SEGIP sarakisa, ña purintanwa, mantañani. Mantañani jilata. Mantan, mantan, saro. Aski urukïpanaya, palla palla, chimpu apsusiri juta. Bueno, ukhamarakïpan jilata. Kunas wakisi aka urasana jilata. Aka chimpu apsusiri juta, ña pita, pita smat aka papilanaka walikiskitu. Ya, jilata. Ya, pasaraskita jilata, walikiskiwa. Ya, yuspajara, palla palla. Disculpay, palla palla. Ukhamaraki jilata, kunas wakisi aka urasana jilata. Chimpu apsusiri juta, palla palla. Pasani jilata, aksaru. Dios pagara, palla palla. Kullaka, aski urukïpanaya. Aski urukïpanaya jilata. Kullaka, amp suma yanapt'itaya, kullaka. Iyawa jilata, qunt'asimaya. Yuspajara kullaka. Jilata, kunas wakisi. Nayaxa chimpu apsusiri jut kullaka. Walikiwa, certificado nacimientompi comprobantempi apantati? Jisa, aka paypach apantxa, akax kullaka. Iyawa jilata. Walikiwa, ukhamaxa aksaru uñtanima foto apsuma. A ver, kullak, mä ratitu. Suyt'itataw. Askist'asï. Jichhax kullaka. Walikiwa, jilata. Jilata, kuna sutimaxa? Nayaxa Carlos Mayta Waynuqatwa. Walikiwa. Jilata Carlos, aka sutimax walikiskiti? Jisa, kullaka, walikiskiwa. Ukhamaxa. Akaru rixintama. Ya, iyaw kullaka. Ukax kullaka. Waliki jilata. Ukhamaxa suyt'ita jichhpacha chimpumaxa churäma. Iyaw kullaka. Akaxa chimpumaxa jilata. Iyaw kullaka. Yuspajara kullaka, jikisiñkamaya. Jikisiñkamaya, jilata. Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpanay jilata. Amp suma yanapt'itaya kullaka. Jisa, jilata, qunt'asimay. Yuspagara kullaka. Kunas wakis jilata. Chimpu apsusiri juta kullaka. Walikiwa, certificado nacimientompi comprobantempi apantati? Jisa kullaka, paypacha apanta. Akax. Iyaw. Walikiwa jilata, mä foto apsuma aksaru uñtanita. Iyawa kullaka. Walikiwa, kuna sutimax jilata? Nayax sutijaxa Rosendo Angola satatwa kullaka. Walikiwa. Aka sutim uñakipt'asim, walikiskiti? Jisa, walikiwa kullaka. Ukhamaxa akaru rixintam. Jisa, kullaka. Walikiwa, jichhürpachawa chimpuma churawayxäma suyt'itatawa. Jisa, kullaka. Akax chimpuma. Dios pagara kullaka, jikisiñkama. Ukakïspawa jikisiñkama. Jikisiñkama. Kamisaki jilatanaka kullakanaka, naya sutijax Marta Llanos satawa, yuriwixa La Paz markawa, naya irnaqta Defensoría del Pueblo ukana ña pä maranaka, aka kursuruxa jutawayta aymar yatiqañataki. Jikisiñkama jilatanaka kullakanaka. Kamisaki kullakanaka, jilatanaka, aski jayp'ukïpanaya. Nayan sutijaxa Carlos Mayta satatwa, nan yuriwijaxa Alto Pata markatwa. Ukhamaraki nayaxa irnaqtwa Defensoría del Pueblo uksana ña 10 maranaka. Nayaxa aka kursuru juta, aymara aruy yatiqiriwa. Ukhamasti jilatanaka, kullakanaka, mä qhipürkamäpanay. Aski jayp'ukïpanaya, yatichiri jilatanaka, kullakanaka, nayan sutijax Santusa Condori Quispe, 30 maranitwa, nayan yuriwijax La Paz markawa, nayax secretaria ukatwa, Defensoría del Pueblo ukan irnaqawayta phisqa maranaka. Ukakïspawa yatichiri yuspajara. Kamisaki jilatanaka kullakanaka. Nayax Rosendo Angola Castro satatwa, nayax yuriwijaxa La Paz markawa. Nayax Defensoría del Pueblo irnaqta, ña 21 maranaka. Nayax bibliotecólogo ukatwa, nayax Alto Patan jakasta. Yuspagara jikisiñkama.